Guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Birai kena aha nisna aji bi ekdam important place ekta te birabole jai ase de koina first etu janai di ase. Moi logote kon ase koile bro Zenwang. Moi first time te apni khan video te dikhai thaka young scientist ko to aji second meet ase. Brother, nice to meet with you. Nice meeting you, bro. Log pai na khushi pai ase de. Komti duita nohoi de. Height te koile moi top te olabole ase aru health te koile jani ase na tai bi. Mon district te tai bi ekta hobo. Etu na? Hoi, hoi. Body build te ko na? Hoi, body build. Etu line te kuise koile na? Anyway, aji laga moi jun birai jabo laga na? Olop apni hints di dibo na viewers khan te? Acha, so piche dikha nisna etu Yannu ase, moi jun jabole jaga tu Yannu mati, Yannu ase. So it's a historical place. Hoile bi bishi komti manu ba jane. Acha, acha, acha. So ita moi jun jaina explore kura jaga naam ase Yannu, matlab Yanthong. Yanthong tu matlab ita iron pillar koi. To etu history khan jani lobo ita tate la dangor khan logote kotha koina. Tahan pra story tu ina koi jabo. Detail story tu moi bi iman najani. Hoile bi jaga tu bishi sundur ase. Aro mahan local tourist khan, domestic tourist khan aina sabo pare etu jaga tu. To ita la chairman khan aro jun logote log pabo. Kina kina kurina sabo paribo. Yes. Ina kurina historical place bi ase. Bhoi bi lage jaga te saile. Hoile bishi beautiful ase. Acha, acha. Suku pra saile bishi bhal ase. Video aro camera marile bi mane ekta satisfy na thake. Suku pra saile ita example etu view to camera to kina dikhi ase najanile. Sabe. Suku pra to. Hawa. Ekdam hawai hawa. Ekdam moja ekta de. Bishi moja. Aru like moi jun la video ekta banaise na. Views to mane 100K nisna hoi jai ase, 1 lakhs nisna de. Acha, acha. Comment khan to positive comment bishi aise. Aru bishi bhag to chukri khan koi ase, etu to iman cute dikhi apni khan. Acha, acha. To etu chukri khan to ki koi dibo aji apni? Cute lagise koa to bishi khushi hoise. Khushi pua opor te ki ko? Age kiman ase etu hoti ase aru? Ayo, moi laga age to moi 26 hoise. Acha, acha, very young na? Yeah, I'm very young actually. I'm 26 years old. Moi la personal la to iman deep to najai jabo, janu mon jagale kobi. Chalo to, aji enjoy koribo. Chalo, let's go. Ching bhai jabo lagibo, kiman lamba jabo sabo. So guys, baba duita yate ase, moikhan bridge etu dikhibo pari ase, etu tu Yanthong, etu Yan thaka jaga na, age te koa laga historical place te cha age te etu jaga te pongji. Moikhan etu gate ekta ase, etu piche te historical place tu pongjibole ase, hoile bi takhan niyam ekta chuli ase ki yate ekta kotha ekta kuri kena hi jai ase koi, to tai kotha kora la time moikhan huni lobo de. Ani kua, apu janu awang husu, apa nok ram husa, yanu wang sapa, ani kuma tha kiapu, kuma khon dola ikhang ba, kuma tha yan de hung napai, andole yan ma ka de jang wan nai, chi pu ka pa ngau atatai, le kuma yan de hung napang bahan bakting ma, ha jang ma, anau ju kum napai ma le le ka ang tambo. Thank you. So guys, apni khan de itya kotha kura tu, moikhan la kotha pra, koa pra tu apni khan na bujibo pare, hoile bi like respect, sign of respect. Itu na pungja age de, itu bitor de na toka age de, takhan baba khan itu kura laga time ekta thake. Sign of respect. Itu age time de tu, itu alag style de koi rakhi ase, hoile bi Isor la nam thuri kene, takhan itu bitor de jai ase koina itu janai di ase. Anyway, yate signboard especially likha pora manu khan aha time de first itu jani lobo. Hunting, cutting down of trees or destroying any kind of properties of Yanthong Reserve Forest Area shall be fined rupees 50,000, ordered by Yannu Student Union. Ekdam sundor jaga ase de, yate visit kor na pao de bhi. Brother ekta, aru ase brother jano, mohan bhi ekdam sacrifice kuri ase. Finally mohan prayer time ekta lobo goi ase mohan. Ama khan itia Yannu laga Yanthong te pungchise, sabole agate ama khan prarthana kuri lobo. Nangna pa ku. Sangnu ting sa ho am pu on to le Yanthong nu mana sam se la ka ba khanak ka. Yangon ni ta pong la apai la tai le. Ko ma pa indo la. Yangon ni kan tong ma te phang ka de rang man na ye. Ha rang pa nang a pho anu pa ka de rang man nang tam pha. Amen. So guys, apni khan de koa nisna itya to spot te pongji na ase. Yannu, Yannu koa to itu ke koa ase. Itu laga nam pra hi tahan la busti la nam tak bi eneka tahan Yannu koina busti la nam bi eneka hoi jaise koa mohan age pra huni na aha ase. Finally, luckily, so blessed, aji itu jaga de pongji jabole parise. Itu karne mohan sob itu la story tu kina thakise starting pra. Inia dikha ase, itu tu loha ase pura. Thurile bi mohan feel kuribo pari ase. Ekdam phoi khabo laga aro age pra etu Isor para bonai na pala ekta ase koina believe koina thaka la chis ase koina janai di ase. Etia baba logor te etu la history tu ki ase, pura details tu baba para etu koi dile bhal ase koina baba ke time dibo moi. Ami etu Yannu laga Yanthong history olop kobo. Etu Yan tu hole Phokaman para Yannu boli matibo karne Phokaman para rakhi dia, bonai dia ase. Aru Longpho Sangnu para ama khan itu nam thori kena ahi kena Sualang hawate bosti bonaise. Apu Janu Hanglongpa aru apita te Yingmo, tai duijun ahi kena Sualang hawate boha time te he itu Yan tu, itu age te he Yannu Yannu boli Phokaman para mati bole Yannu boli itu mata ase. Aru itu Yan tu, itu Yan tu hole itia sabole tu hole olop bhal nohoa nisina dikhibo. Hole bi age te baba time te, forefather time te tu itu Yan tu hole manu nisina thaka Yan ase. Manu nisina matha, suku, nak, hat, theng sob thaki kena thakise. Itu jaga te ama khan rani jonam hobo na raja jonam hobo boli soa time te itu manu nisina thaka itu matha center jaga te itu pani tu center jaga te geri thaka ase. Itu center jaga te geri thaka time te rani bacha hobo na, rani hobo na, nohole itu raja hobo koi kena sabole manu tu hole ama khan select kori kena itia tak bi thakise. Itu khan jai kena soa time te rani bacha, rani jonam hobo koile ifale side te, back side te suli lamba rekhe. To ahi kena itu tu rani jonam hobole ase koa nisina hosa ke rani jonam hoi. Aru raja jonam hobo koile ifale side te suli ahe. Itu pani gera te itu suli dikha tu ifale side te, matha phale side te suli thaka para aji tu hole raja jonam hobo re koa time te thik raja jonam hoi. Eneka thaka jaga itu Yanthong ase. Manu nisina thakise. Hole bi dusmon manu, kitiaba dusmon manu ahi kena itia sob eneka manu nisina thaka tu bhanga bhangi kori kena itu nije jaga te, hat theng sob tu itu nije jaga te ase itia tu. Hole bi itu nam napahoribo karne itia bi itu Yan tu dangor kori kena pani geri kena thakise. To itu jaga te ama khan ekta nohole duita kun manu ahile bi itu tu besi danger jaga ase. Itu para manu ahile hawa pani ahi kena ki manu ke besi duk kori thaka jaga. Aru itu jaga te kun bi nahibi koi kena tate thaka animal khan ki ase itu bonduk para namare, loa bi naloi aru aha bi nahi kena reserve kori kena rakha. Forefather para reserve kori kena itu logote phoi lagi kena ama khan eneka rakha Yanthong Yannu ase. Aru itu logote prarthana koribole, sabole ahile, prarthana koribole aha manu khan tu kiba Nyaunu bosti Sangnu logote ama khan eke loge yoa Nyaunu bosti, itu Nyaunu bosti khan tu itu Yanthong te ahibole itu ama khan tu Opong Wakdan koi, aru Opong Wakdan aru nomok at lamba lamba nomok, itu time te lamba lamba nomok thake, itu di kena tai khan prarthana kori kena he Nyaunu khan bi eneka ahe. Bosti bosti khan bi eneka ahe. Itu Yannu laga malik tu hole Yannu te itia angjat aru tai khan logote itu te sabole, itu te kotha kobole, itu te prarthana koribole kunuba manu forefather time para aji tak bi basi kena rakha ase. To aji itu Yannu boli koa tu hole besi history thakise, hole bi ami short short te itu he koa ase. Poila baba time te itu Yannu eneka thaka najani kena British government ola time te bi British government para pani ujun kori kena bera time te pani ujun tu hole ifale besi. Li bang banyak. Phari. Besi phari hoi. Tu phara yaga, yai kena, tai khan majot te, itu ujung kuri time te, phari kena yoa tu hole, itu foreign manu tu yate pungche. Yate pungchi kena ek din, ek rati, itu yaga tu hole besi dangor yaga ase koi kena ek rati te tai khan itu jungle te humaise. Huma laga supuna te, itu foreign manu laga supuna te to tai laga bacha ekta jonam kora itu tu hole yate thakibo koile, itu yaga te thakibo koile, itu bacha tu amake dibi buli Bhagwan pra itu supuna te dikhai dise. Itu pra itu logote bhoi lagi kena foreign manu tu jai jaise, aru bacha bi mori kena paise. Itu ta bhoi lagi kena itya tak foreign manu kunuba tu ahise, hole bi besi manu phak tu ahibole para nai. Itu karne Yanthong, Yanthong buli kowa tu itu nam thori kena, itu yan thori kena Yanthong ase, Yannu Yanthong, aru Yanyen kowa tu itu pra yoa tu Yanyen buli kowa ase. Aru Bhut Kuthut buli foreign time te ama bosti te Bhut Kuthut buli matise. Itu tu to, itu ujung kuri kena thaka time te, ujung kuri kena bera time te, Yannu itu yaga besi phari hua pra Bhut Kuthut gang buli bi matise ama Yannu bosti te. Eneka thaka tu itya itu iman langkhang jaga majote, ifale bi langkhang, ifale bi langkhang, itu majote, itu jan tu hole thakise, itu nam te Yannu thakise. Buli sob pra itu history ami koi ase. Thank you so much. Moikhan itu la story pura details Nagamese pra kowa pra to moi itya add up kuribole nai. Asol history kina thakise, itu to thakise koina apuni opor te add up kuri di ase. Aru yate baba bi ekta ase, nang tate ase bitai ja. Ki kobo? Etu jaga tu poila forefather para he thaka ase. Ama khan Yannu etu bosti te aru etu jaga te nupungcha time te tu Longpho Sangnu te thake. Longpho Sangnu para naha time te tu yate aha laga ang tu nam tu Hanglongpa. Aru tai laga rani tu Yingmonu. Tai duijun supuna te Yannu te jabi koi kena tai duijun supuna te dikha hisab te jaise, jai kena tu yate Yannu koi kena, ki logote Yannu, Yannu koise, koi kena aha time te tu itu paise. Itu poa tu phoi bi koribo nisina, phoi bi kore, manu khan tu sai kena. Aru jaga bi iman kala kori kena thaka jaga. Etu jaga te punchi kena tu ahi kena etu loha paise. Etu loha pa pesote tu manu khan logote, Yannu kowa te ki logote koise kowa tu punchi kena tu sai kena manu khan sob ke etu laga history koise. Kowa pesote Nyaunu bi ahi kena yate etu hukam kore. Hukam ase, hai tu. Hukam. Hukam kore. Etu hukam kora time te, etia ama khan wangsa pa kowa nisina, opong wakjan, hum nimok atta, 4 feet, 4 feet atta, enaka dise. Di kena etu hukam kori thake. Poila, etu Harap Yang koi, etu jaga te dangor bosti aru Pongbanting kowa tu Sangnu para bhag kora tu Nyaunu, Yannu, Langkham. Itu e ase. Itu time te tu itu horu horu bosti khan tu ene naam bi nai, nathaka naam bi nohoi. Thakise hoile bi tai khan naam nothore. Yan Sangnu, Nyaunu, Yannu, Langkham. Itu e thore kena poila yate etu laga hukam kori kena ase. Poila keneka hukam kore, etu nisina apu, apu koi de ya. Apu aru baba khan, apa khan, etu khan bi kori, kori kena etia tak ama khan suku para dikhi kena paise. Eneka dikhi poa pasot te tu, etu jaga tu abjab hobo, etu jaga tu bhal jaga ase, etu jaga tu ekdam dangor jaga ase, koi kena ama khan sob dikhibo, ama khan sob janibo hisab te ama khan rasta banaise. Rasta bana tu ama khan hat para he banaise. Ama khan nije khorcha kori kena banaise. Bana time te yo laga toka poisa tu ene lakh crore bi jaise. Aro manu khan hajira tu ene san san te tin bar, char bar, panch bar ene bi jaise. Hoile bi bosti laga hajira. Hoile bi itia tak tu government para bi modot bi kora nai. Aro kunba foreign para, aro Nagaland para, Delhi para ahi kena bi sai ase. Sai kena bi tai khan modot kora laga rasta tu iman pa nai. Aro modot koribo tu koi ase. Hoile bi itia tak tu modot tu kora nai. Sai Azim aro Nglem, tai duijon ahi kena itia media kori loise. Itu pasate ama khan bi olop hubida pabo. Aro modot jaga pabo. Koi kena bisar kori ase. So much. Thank you. Eta baba duijon para story to pura koi ase, moi eta niche te ahi jai ase, apni khan sabi. Like, etu bishi unique ekta aro historical place, moikhan laga ekta bura baba khan la time para, forefather khan la time para hi enika thaki na aha jaga ekta ase. Bosti manu khan etu history naharai dibole, moikhan Naga manu la, etia Yanu te bosti ekta laga naam koi ase, etu mathi malik ghor para tahan yate bohabo. Hoile bi etu property tu kon laga ase koile, entire Naga manu la ase, entire Konyak laga ase, aro India laga ase. Etu sob manu khan chutu mutu jaga ekta bi banai kena, tourism spot banai kena, etu jaga te bishi bhal para kiba kuri kena banai. Hoile bi, moikhan laga jaga te sai na ja time te enekai ahi ase. Etia step kiman banai ase, etia bura baba para koa nishina. Tai khan nichu hajira jai kena, poisa dorkar ulai kena, bosti manu tu ki kore, hajira hi kuribo, chutu mutu ghas kati kena, khuri bikai kena, etu poisa ula para hi preserve kuri bole tai khan la best try kuri kena, etia bi rasta tak pongjai dina, step iman lamba te step pongjai kena, aro mathi khondi kena, tai khan hi ekdam posna ulai kena kura tu dikhibo pari ase. Side side te moikhan chua time te bi ini janibo pari ase, etu pathor nohoi de, loha, loha ase, pura thora time te bi feel kuribo pari ase. Etu pura loha ase koi ase, aro etu atha tu manu image nishina thaka tu giri jai kena, gerai di kena, niche phale ase koi ase, aro upor te sabi tu etu pani gira jaga tu ekdam unique ase, etu ekta jaga para hi pani giri ase, etu tu direct etu Yanthong, tai khan history koa laga, etu Yanthong te direct giri ase. Etu karne tu moikhan bi itya toh youngsters bishi ulaise, lekha pura bishi ulaise, moikhan educated manu bishi hoise. Aji young scientist Mister Zen Wang aro as a YouTuber moi, moi jun milai kena yate pongji ase. Eneka jaga toh bhal para banai le kiman bhal hobo. Aro bura baba khan para koi na paise koi, etu jungle te ki thakise, etu dekhai dibi cameraman. Etu jungle eman dangor ekta ase. Tate busti manu ke kun ke bi allowed nai. Mane ghas tak bi kati bole, kol ghas kati bole, squirrel mari bole, shikari kuri bole allowed nai. Etu tu, etu Yanthong koa laga, etu loha history thaka te bhoi khai kena tahan etu jaga te toh pongjai na pongju kena toh reserve forest ekta nisna. Etu Yanthong thaka karne reserve toh kora ase. Itya tak bi student union khan or etu laga local authorities khan etu preserve kora huni kena toh moi khan salute di ase de, appreciate kuri ase. Aro higher authority khan, dangor manu khan, etu tourism department khan sai thakise koile, moikhan la side pra bi moikhan view share kuri di ase. Eneka laga jaga toh itya bi khotom hwa nai de. Etu Yanthong he dikhai ase. Cave toh dikhabole ase. Ekdam sundor cave, waterfall yate ase. Yate ki ki banaise koile toh kiman sundor tourism spot hobo. Itya bi foreigners khan toh kiman dukh paile bi alag alag jaga pra Naga manu khan yate pongji ase koi. Toh bhal development ekta yate pongjai dise koile, tourism spot hoise koile toh moikhan sob karne bhal nohoi aro history toh naharai jabo. Etia bura baba pra eman bhal pra tai kobo pari ase history. Hoile bi bhabna kuri sabi, moi pra kiman kobo paribo, tai la bacha pra kiman kobo paribo. Etu history toh tai khan thaka time te na mita age te etu toh preserve kuri loi kena etu jaga toh bhal jaga banai le bhal hobo de koina moi la view bi share kuri ase. Anyway, etu jaga te dialogue namaribo, dusra jaga bi bishi bhal bhal ase, tate birai jabo. Pura etu, see, etu moikhan welding kura time te olai nohoi loha. Etu loha ki ki olai no yandi moikhan tu enia mate Konyak kotha pra. Pura etu loha ase, mathi nohoi o guys. Aro etu, see, manu koi thaka diamond kore etu ase niki bhabna kore. Aro etu khan tu etia bura baba koi hisab te chuna karne ajikali tu moikhan banai na khai hoile bi moikhan la forefathers khan tu chuna khan karne bi yate pra olai kene taikhan khai thakise koa hunibo pari ase. Etu pura loha na, loha nishina ase pura. Pura loha ase koi ase. Ei, kiman opor pra giri ase. Imagine kuri napare, kiman sundor hobo etu opor. My goodness, so beautiful, yeah. Etia cave te jabo moikhan. Hey, etu pan bohi nu. Pura pan bohi. Hey, go ahead, buddy. Hey, phat phat na giri. Hey. Uff. Eneka jaga moikhan olop modify kurise koile kiman bhal hobo laga jaga ase o. Foreigner jaga te dikha nisna hoi jabo nohoi. See, that's a beautiful place. Yate bohibole. Wow, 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 wow. See, see, pani tate giri ase. Kiman pani giri? Yanthong nang lak. Yanthong nang lak ko. Yanthong nang lak ham. Longham. Acha, acha, acha. Longham. Oh my God, it's a beautiful place. Ekdam sundor, sundor. So beautiful. Yeah. So beautiful, guys. Aya. Aya. Achu, achu, aya, achu da dong bo che, man ta, man ta ya lama. Undo. Aya, scary ase moi. So beautiful, so beautiful. Moi bitor jabo, tate side te jabo na pare. Tate phale bi dikhibo pare ase, tate birai. Chokra khan kunba toh birai koi na. Moi nisna. Mon dangor hoa khan toh birai koi, hoilebi aji toh moi dangor manu logor ase, over smart nisna dikhibo na tate. Direct polai na jai le toh etu karne toh na jabo aji na. So beautiful, so beautiful. See, moi la team khan pura. So guys, itya toh cave te pungji jai na ase. Cave moi khan toh enia mate ajikali toh na. Hoile bi bura baba khan toh etu ke ki koi ase koile, etu Longham na Yanthong laga etu toh rest camp ekta nisna takhan believe kuri thakise. Etia Yanthong la osor te ghor ekta thaka nisna, pathor la ghor enia mate, Longham enia mati na thakise koi. Buhibole jaga eman bhal ase, bitor dikhai dibi cameraman, etu sabi pura. Yate pani girile bi, ice girile bi eku effect nohobo. Aro eman dangor ase. Yate moi khan la back side phale dikhai dibi, yate pura cave enia ase, opor te pura block kurina ase, tate pani giri ase. Etu toh koi ase, pani gira toh summer time te toh atha mora giri koi etu enika. Hoile bi etu jaga te effect nakore, enia giri ase koi. Hoile bi age te moi khan Yanthong dikhai thaka, Thong ke toh itya kina giri ase, summer hobi, winter hobi, etu same pani giri ase koi de. Etu bi ekta unique aro miracle thing ekta, etu koi di ase. Nanga ka ta jai sile, tai jai dangor noi han tong ma. Taze ya. Eh, jai go, so kam jai jo. Itu forefather time te itu Yanthong tu hole, Yan thaka jaga te tu hole, manu kun bi nahi kena, besi bhoi lagi kena thaka jaga ase. Hoile bi ajikali itu laga generation te prarthana kori kena aha tu hole aji ama khan prarthana kori kena punchise. Aro itu Yanthong laga rest camp nisina itu Longham te ama khan buhi kena kotha koi ase. Iman tak ama khan dukh kori kena rasta bonaise, aro jungle iman thakise, itu te government pra olop hole bi government pra itu te motot korile iman bhal hobole thaka ase. Ama khan itya itu laga generation te tu central government hoile bi, state government hoile bi, tourism department hoile bi, sob pra itu jaga te tu development anile besi bhal hobole thaka jaga ase. Aji toh moi jun la vlog ekta nisnai hoi jai ase, jaga ekta apni bi suggest kurise, one of the best place. Yes, just say, yes. Moi bi etu first experience kuri ase de. Aro sai kena moi shock khai na sai ase, aro bosti manu khan bi appreciate kuri ase. Hoi, hoi. Etu la opor te apni ki kobole paribo? So, eta koa nishina, moi first visit to just after many years, moi bi just last month he visit kura ase. To moi eta Pongja pase te bishi khushi paise aro mon bi bishi bikhaise. Khushi pa tu, kile khushi pai kole to jaga, iman sundur jaga tu moi life te bi dikha nai, hoile bi yate aina dikha para moi satisfy hoise eta. To tate moi bishi mon khushi paise. Mon biya pa jaga tu attention napa karne. Enaka jaga tu kile attention pa nai, itu mon bikhaise moike. To itu karne moi tu itu jaga tu kinaka hoile bi ekta attraction jaga hobo lage. Itu la moi la bhabna ena thakise. To yate aro details sai jaise koile yate janwar khan bi bishi ase koi. Itu tu Yanthong Reserve koina rakha la, eta koa nishina, baba ra koa nishina. Yanthong Reserve ase yate. Monkeys khan bi ase koise. Janwar khan, wild animals khan ki ase? Deer, example, deer. Aro wild laga rodents khan, aro even the wild peacock. Etu bi ase koise reserve te. To at the moment etu moikhan tu base te ase, Yannu la hill la base te ase. But eta wild animals tu first, eta tu opor te jai thakibo, manu khan birai thaka karne niche te. To even wild animals tak bi yate uku harm nakuri na peacefully tahan nijor natural habitat te enaka live kuri ase. To etu enaka thaka jaga te tu moi bhabna kura tu tourist department aro forest department, environment forest, tai khan department attention dile bishi bhal. Etu bi ekta government la ekta data ase na, Yannu laga reserve te ekta data ase, jabole bishi bhal ase. Kile mane tu yate even the leaves, moi as a botanist, moi bi botanist ase, ghas khan puri na bira. So, yate chairman baba ke hodise. To yate to gas pata tak bi manu ba thuru na de. Gas pata khan bi lole na de yate ba. Acha, to acha, ina acha, sai jaise kule manu na duga jaga ha karne to nutun species khan, science para na jana nutun species bi paole bishi high chance ase. Acha, to appeal to even the researchers na, kunba researchers khan research kuru mon jai na, not only jaga ekla noi na, jungle laga study kuru mon jai khan bi aina study kuru pare, permission with the proper permission dete. To hopefully taxonomist khan aise kule nutun species na, gas khan manu na jana, science para na jana nutun species bi paole high chance ase ina jaga de. Kile mane manu na aha jaga, manu na duga jaga, jungle hua karne. To inaka benefit bishi ase. To eta koa nishina forest department khan bi attention dile de bishi bhal hobo, conserve ekta sanctuary nishina na, wildlife sanctuary nishina ekta conserve kurina ede. Aru bosti manu aru students union khan para bishi bhal para initiative loina etu jungle tu tahan aru next year bi expand kuribole planning kuri ase tahan. Acha, acha. Hey, thank you so much. Tai bi bishi manu para jani na thakibo, Zenwang, the young scientist, age de introduction tu koa nishina. Tai la views bi share kuri di ase. Etu tu important place ase. Mohan bi etu ke take up kuri kena higher authority khan action loise kule tu bishi bhal din. Mohan sob karne etu Yannu ekla la kotha koa nohoi. Yannu tu mathi malik hoa karne, yate boha karne tahan jaga hoa para koa ase. Will be entire Naga laga ase etu jaga. Entire Konyak laga ase. India laga ase. Etu tourism spot ekta hoise kule mohan sob ke ekta famous hobo to. At the same time, aji moi jun Pongja nam de, yate ekta youngsters khan, yate visitors khan opor te ekta koi dibole mon ase de. Please pra, ahi kena, eman preserve kuri kena bosti manu pra mehnat kurina rakhi ase. Apni ki khai ase, eku nohoi, khabi, enjoy kuri holi bi. Etu khan khaman, zen ma. Etu moi jun othai di ase, etu to yate enia na rakhi thakibi. Etu polythene to environment te kiman harm kore etu to baba khan najanibo de. Hoile bi likha pora student khan, jana manu, vloggers khan, apni khan to bishi bhal jane to. Hoile bi etu nijor jaga te polythene ena philai dia to etu letra ase. Aru etu harm kore, etu to preserve kora jaga ekta ase. Side te chulai dibo jaga thakile, nohile jaga ekta te rakhi dile to moikhan sob karne bhal ekta hobo de koina etu bi add up kuri dia.